Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rim 'nu lu bơ̆n đei 'blŏk kơ minh 'bar 'nu bơngai pơm pha ră 'biơ̆ lăm trong yak năm rai tơ wơ̆ lŏ bơ̆n. Hlĭch dêh tơdrong gĭt lu sư pơm ưh kơ tôch 'bơ̆t noh, dôm tơdrong 'lơ̆ng lu sư rei lăm chăl arih lu bơ̆n oei ră roi ăn kơ bơngai nai. Nhen thoi gơmơ̆k, gơwang, hơbăl, lar kơpal đak đơ̆ng rŏng kơ minh pôm tơmo iĕ huŏng, minh tơdrong pơdrŭt, minh tơdrong bơtho tơpă, dah minh tơdrong arih pơm kơmil, gơh hơtŭt 'bơm tôm tơdrong hloh kơ bơ̆n 'bôh. Năr 'nâu, năr mă 1 khei 7, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr krao wơ̆n bơngai mơ̆ng wŏng tơchĕng hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơ̆l 'bai: Đei hơmet adrol wă năm hơmet ăn. Đơ̆ng rŏng kơ noh, Pôl năm đơ̆ng pơlei Athen truh tơ pơlei Kôrintô, tơ ei sư tơ'bơ̆p minh 'nu bơngai Juđê anăn sư Akila. Bơngai ei mĕ sư tơpŭ sư tơ dêh char Pôntơ, sư păng akăn sư anăn sư Prisil, 'nao jăk đơ̆ng dêh char Itali, yua kơ pơtao Klôt athei đĭ đăng bơngai Juđê jăk đơ̆ng lăm pơlei Rôm. Bre sư bơ̆ jang tơdrong pơm hnam toa la tăng, na Pôl năm oei hloi tơ hnam bre sư, jang hơdai păng sư, yua kơ Pôl juăt kơ jang tơdrong noh mơ̆n. Pôl kư̆m bơtho rah tơdrong 'Bok Kei-Dei. Tơdrong Jang chăl 18 trong 1 truh trong 3. Oh lăng tơ inh, măt sư đum chro ti kơ kach kơ̆l. Oh 'maih pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăm lu 'nhŏng lu mŏ. Noh bơih, mŏ păng oh tơ'bơ̆p băl blŭng a. Dôm tơdrong mơlâu blŭng a tŭk lê̆ đơ̆ng lăm jơ akŭm kơkuh, pơpôi băl lăm năr prăng rŏ tŏ 'lơ̆ng păng lăm năr tơnhĕt 'bĕnh kơ prăl gom. 'Nhŏng mŏ oh lu nhôn ngôi jŭm dăr kơ gŏ pai 'nhơ̆m 'nhot oei tŏ, hơ'mon hơyă kơ tơdrong arih Khua jê̆ wă roi rơđah, arăk kơ pơma nơ̆r Yuăn wă hiơt hiong bơih. Khua hrĕnh tĕnh iŏk nơ̆r inh pơ'lơ̆ng yua kơplah tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang. Khua tơ'bơ̆p Kră Yang Yêsu hơđăl tơpă đơ̆ng akăn sư bơngai Philipin. Sư 'mêm kơ Kră Yang lơ păng lui ngeh kơ Sư. Mă lei tơdrong arih ngôi ngơ̆r thŏng mang mơ̆t lăm hnam phak ki sơ̆. Khua pơm kơ hnam dơnŏ sư ngil ngŭl ưh kơ 'maih mơ̆ng dôm nơ̆r Khua pơm kơdranh tơpă. Weh năm oei tơgah ya nơ̆m tơ char Mi lăm kơplah 13 sơnăm. Khua nhen thoi sem lĕch đơ̆ng adrung tơchĕng khan kơdih rơngei yak năm lăm anih să sap. Ưh kơ băt kơdih oei đom lăm hơdrong tơdrong măng mu, 'bĕnh kơ tơdrong tơtông klĕ păng pơrăm tơdrong arih kon bơngai. Tơdrong juăt bơngai Yuăn păng tơdrong pơdrơ̆ng lăm hnam dơnŏ hrĕnh tĕnh hiong đĭ nhen thoi gơmơ̆k 'bŏng. Khua mơ̆t khul lu bơngai kơju hiơt kơ nơ̆r pơma kơdih, juăt kơ nơ̆r pơma plơ̆ng păng hlĭch, hrĕnh tĕnh juăt kơ tơdrong arih 'bĕnh kơ tơdrong yoch. Ưh kơ hăl, Khua ră roi oh 'maih mơ̆ng mŏ roi tơdrong Kră Yang. Yua kơ oh 'maih pơm kơdranh păng tơblang tơdrong Kră Yang oh kơ ƀă păng duch ma lăm hnam dơnŏ, nơ̆r Yuăn oh ưh kơ tôm mah, na oh khŏm pơhrăm. Lăng lăi jơnăr tơnap pơwei khul pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei, chơ̆n jơhngơ̆m hăm lu oh noh ƀĕnh kơ tơdrong sơngon. Inh đei pơlung hăm tơdrong hơmon đơ̆ng tơdrong arih Prisil păng Akila. Dơ̆ng ƀơ̆t anăp khua ră roi, inh tep măt hăm đak măt ro. Kŭp kơ̆l ƀơ̆t anăp Ƀok Kei-Dei Tơ'ngla 'mêm mơnat, apinh Sư chông anhăk. Kră Yang ba inh yak năm lăm chăl adrol sơ̆, brŏk tơ hnam ƀĕnh kơ re jơwa ƀok pơm 'long, jơwa jrŭm sĭt tua la tăng, păng ƀĕnh kơ tơdrong hơmon kơ Kră Yang Yêsu tơ pơlei Kôrintô. Yă Prisil păng klo Akila, sư bơngai Juđê, sư tơ dêh Pôntơ, 'nao jăk đơ̆ng dêh char Itali, yua kơ pơtao Klôt athei đĭ đăng bơngai Juđê jăk đơ̆ng lăm pơlei Rôm, ƀok Pôl năm ngôi tơ sư. Tơdrong Jang chăl 18 trong 2. Inh tơchĕng ƀok Pôl hăm jrŭm sĭt tua la tăng hăm hơnglâu ti hơbĕch hơbal, oei hiôk chơt ră roi kơ Prisil păng Akila dôm tơdrong hơpo păng tơdrong Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơƀôh kơ sư. Đĭ jơhngơ̆m tơblang dôm tơdrong lui hlĭch chrơp. Đơ̆ng năr arih minh pôm hnam dơnŏ, pơnam kơ jang wei rong kơdih kâu, truh tơ năr yak hlôi đơ̆ng đak tơsĭ, ră roi tơdrong Ƀok Kei-Dei dŏng pơklaih, Prisil păng Akila pơm kiơ̆ Pôl, nhen thoi ƀok Pôl pơm kiơ̆ Kră Yang Yêsu. Na iĕm pơm kiơ̆ inh, thoi inh pơm kiơ̆ Yêsu Krist. Kôrintô 1, chăl 11 trong 1. Tơdrong Jang chăl 18 trong 8 ba lu bơ̆n lăm chăl yak năm ƀok Pôl, sư hao thŏng nan hăm Akila păng Prisil truh tơ dêh Siri. Đơ̆ng noh truh tơ pơlei Êphêsô. Pôl năm tơ hnam akŭm pơjah hăm bơngai Juđê, Prisil păng Akila ƀôh bơngai Juđê anăn Apôlê, pơlei pơla Alêksandrê, kư̆m 'nao truh pơlei Êphêsô. Sư pơhrăm tơdrong Kră Yang Yêsu bơih, păng jơhngơ̆m sư wă tơpă gah bơtho tơdrong Yêsu. Sư bơtho tơdrong Yêsu kư̆m trŏ mơ̆n, mă lei sư băt ưh tam mă tôm ôh. Sư bơtho tơdrong ƀatem, sư bơtho kiơ̆ kơ Yôhan đĕch. Sư tam mă băt tơdrong ƀatem hăm anăn Kră Yang Yêsu Krist. Apôlê năm tơ pơlei Êphêsô, bơtho tơ hnam akŭm bơngai Juđê. Sư bơtho kư̆m nuih tơpă mơ̆n. Lăp Prisil păng Akila mơ̆ng sư bơtho, bre sư anhăk ba sư truh tơ hnam bre sư. Bre sư bơtho ăn kơ Apôlê tơdrong Ƀok Kei-Dei wă kơ sư hlôh băt tôm ƀiơ̆. Tơdrong Jang chăl 18 trong 25 păng 26. Apôlê gơh gah pơma dơnuh păng hlôh băt nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei đơ̆ng Prisil păng Akila, thĕng hrĕh pơhrăm truh tơ Apôlê kư̆m wă năm tơ dêh char Grĕk mơ̆n. Na lu bơngai lui tơ pơlei Êphêsô tơgŭm sư chih kơ sư kơthơ wă chĕp ba ăn kơ lu buăl lui tơ dêh char Grĕk, apinh lu bơngai lui ei sơng iŏk sư. Lăp Apôlê truh tơ char Grĕk bơih, Apôlê bơtho tơgŭm tơpă kơ lu bơngai Ƀok Kei-Dei mơnat ăn lui kơ Yêsu bơih. Sư pơjah hơgei tơpă păng lu bơngai Juđê, jei sư ngăl. Sư yua Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei tơbăt ăn kơ lu bơngai Juđê Yêsu bơih Ƀok Krist mă Ƀok Kei-Dei ăn wă kơ pơgơ̆r bơ̆n. Tơdrong Jang chăl 18 trong 27 păng 28. Lăm jơ pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei, Khua 'net 'net băt kơ tơchĕng pơwao păng ră roi hăm nơ̆r adrĕch adrung kơdih. Khua sư oei đei mơlâu mă lei ƀĕnh kơ tơdrong hiôk hơiă tơpă. Hơkăn inh jing linh krao khan gơh hơgei hơ mŏ. Gŭp măt sa hơte oei tŏ, inh kĕp iŏk 'nhot hla ƀei 'lơ̆ng jrâu tơ đak măm, ĕnh kơ tơdrong hiĕk, inh hiĕk hơdar khan kơ Khua. Mŏ ƀôh oh pŭn dêh, yua kơ đei akăn oh jing linh krao khan đunh bơih. 'Nao wă chro ti iŏk kơchŏk đak prĕl rơngơp, Khua lăng inh păng hiĕk: Hă ơi, trŏ bơih mŏ, yua kơ đơ̆ng akăn oh, oh đei năr thoi âu. Akăn oh chih anăn oh rim kơ phong, păng krao khan prăt măng, krao anăn oh ling lang. Trŏ nhen thoi linh krao khan, pơma rơ̆n nơ̆r sư 'nao pơhrăm iŏk. Khua hiĕk hiôk chơt, hăm muh măt hiôk rơhao. Đunh bơih, hiơt hiong kơ nơ̆r Yuăn. Khua pơhrăm lơ hloh dơ̆ng, păng ƀônh kơ răk lơ hloh dơ̆ng. Khua pơ̆n nuih tơƀơ̆p lơ bơngai Yuăn đei tơdrong arih pơ̆k huŏng lăm tơdrong et sik suai thoi noh. Sư đĭ jơhngơ̆m tơgŭm păng pơm kơdranh gah tơdrong tơplih mơsêh mơyang đơ̆ng Kră Yang. Đơ̆ng rŏng kơ phĕt ƀlŏk kơ tơpŭ kơ Yang Yêsu, Khua nhơ̆m roi kơ khul lu nhôn mơ̆ng jơ năr sư đei pơm kơdranh, roi kơ tơdrong mơsêh mơyang Yang Yêsu lăm chăl arih sư, lăm kơplah jơ pơgơ̆p adrĕch adrung. Inh tơ-oei tơ kơpal tang dŏ sôfa tơ mum, jơhngơ̆m inh ƀĕnh kơ tơdrong bơnê kơ Kră Yang, lăng Khua yơ̆r ti hiôk chơt, sư mơ̆ng lu oh adrĕch adrung sư pơma Yuăn. Chơt ưh kơ gơh wă roi, mŏ a. Lu nhôn hiôk hiĕk rơ̆n, hiôk chơt hơri bơnê kơ Kră Yang. Nơ̆r jơwa brŏ reh păng dôm ƀai hơri 'lơ̆ng rơgoh hiôk chơt đei răk lăm inh, lăm Khua, păng inh kư̆m lui ngeh kơ Kră Yang kư̆m oei hiôk chơt kơ minh tơdrong arih đei tơplih thoi Khua. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀok Kei-Dei, Tơ'ngla pơjing plĕnh teh, bơnê kơ Ih tơgŭm lu nhôn băt yua tơdrong tơchĕng păng nơ̆r pơma wă kơ ư-ang, hơri bơnê anăn Ih. Apinh Ih kư̆m oei bơtho, pre hơmet kơ lu nhôn đei pơhrăm dih băl, yua ƀơ̆r păng tơdrong tơchĕng lu nhôn ră roi tơdrong dŏng pơklaih păng tơdrong 'mêm Ih ăn kơ lơ bơngai. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơ-eng, mă ih oei arih lăm tơdrong thoi yơ, athei jê̆ khul bơngai lui păng lu bơngai hli yom kơ Kră Yang. Athei hơmet wă kơ đei pơhrăm pre ăn kơ kơdih akâu păng tơgŭm bơngai nai hlôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei păng đei hlôh wao kơ ră roi. Tơnap arih hăm tơdrong noh kơplah pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei hơdai păng tơ anih ưh kơ đei bu băt, noh jơ̆ pran kơtang wă kơ ih yak năm hăm tơdrong Yang Yêsu đei dan ăn bơih, minh tơdrong arih đei tơplih păng pơtrơp tơplih bơngai nai. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tuch luch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih jc@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm ih.